Чаа, ада-өгбелерниң база ам чырыткылыг адынга тураскааткан шак-ла мындыг Сүт-Хөл кожууннуң девискээринде база 2005 чылдан тура болуп турар. Черле үш адаанныг оюннарга тураскааткан ындыг оюннарны база уламчылап турар-дыр бис. Бо чылын база ам Кара-Чыраа сумузунуң деткимчези-биле бо чараш ыдыктыг байырлал база болуп турар. Бо база ам 2 харлыг чүгүрүк чаваалар база үнүпкен чоруп орар болуп турар-дыр. Ниити база 27 мал киришкен. Ынчап кээрде ам бис база ам Сүт-Хөл кожууннуң федерация даргазы Монгуш Адыгжы Сарыг-оолович база Кара-Чыраа сумузунуң федерация даргазы Ондар Айдыс Вячеславович оюн таптыг база мындыг чогумчалыг тайылбырны база бээрин черле кызып көрээлиңер, чонум. Бо база ам 2 харлыг чаваалар база үнүпкен ол-дур. Черле ам кайы аът байынче үнүп, мындыг хевирлиг-дир, федерация удуртукчулары? Байында база кымның аъды үнүп келген-дир черле бо? Байында база Монгуш Чингис, Суг-Аксының аъды-дыр. Сүт-Хөл аъды. Ийи дугаарында база Монгуш Айда-Херел, Кара-Чыраа аъды. Ийи чаваа көргер, ам эрлер ам черле боттуң девискээриңге ам чаа үнүпкештиң, башкы малдарже дораан өрген, ачыр-дачыр база ам чаа чоруп орар ол-дур, чарыштарын көрүңер ам черле. Бо ам чарыштың кол утказы чүл дээрге ам Чадаананың улуг ажыдыышкын чарышче база ам белеткел. Черле бо ниити оон-моон келген эрлерниң малдарын, боттарының байдалын хынап аар дээштиң бо ындыг кылып турар ындыг чараш байырлал дийин-не. Черле ам башкы аът база дыка-ла эки кылдыр бодун алдынып чоруп орар, дыка-ла эки-дир көөрге, кулаан-даа көөрге дыка эки чоруп орар. Черле ам кудуруктан ханары бичии черле кудурук эвээш мал-дыр але. Ийе, Монгуш Чингистиң аъды ам чазадыр шапкан, черле база дүшпээн аът-тыр, Шагаадан тура шапкан. Ийе, ам черле Шагаадан тура шаап, черле ыңай-бээр черле чоруп олурган, база ээзиниң база черле мергежили улгадып турар мындыг бичии эр дийин бо. Бо чарышта база ам Монгуш Чингистиң 2 харлыг чаваазы ам черле база бүзүрелдиг аът болуп турар. Сүт-Хөл кожууннуң мурнундан ам черле бир кордакчы шей. Бир кордакчы аът болуп турар, ийе. Ийе, мурнунда харын ам чүү деп чүү дээр, оон ам кончуг ыдыктыг артывыс Кылдыг-Үзүк база чоокшулап турар. Бо база ам хемчээли база 7 километрге база үнген болуп турар, ындыг аа, хемчээли. Ийе, ам 2 харлыг чүгүрүк чавааларга база ам дистанция ам херии болгаш база дөш кончуг ындыг, тип, берге дистанция болуп турар, Кылдыг-Үзүк. Амыр эвес. Дөжүнде ам амыр эвес болуп турар аан. Ам. Ынчангаш ам кончуг аът ам черле шыдалдыг аът Кылдыг-Үзүктү ажып, ынаар бадар болуп турар. Алып бадар. Ындыг, силер база ам черле кайы аът эртер деп бодаар силер, черле кайы чаваа кончуг-ла черле ам? Оон-моон кожууннардан келген чаваалар база дыка хөй-дүр. Халып турарын көргер даан, кончуун, бүзүрелдиин черле. Харын ам кымның аъды эртерин ам мында ам билдинмес болуп турар ийин ам черле. Ам 2 харлыг аъттар ам черле күжүн шенежип ам ачыр-дачыр мурнун былаажып халчып орар болуп турар. Ийе, канчаар-даа өскерли бээр ам маң. Ийе. Чогум амдыызында Монгуш Чингистиң аъды ам черле байында чоруп орар болуп турар, харын аът эрттирбейн. Бүзүрелдии-ле чоруп орар-дыр черле. Чанында чоруп орар аът Куулар Каң-Демир Начын мөгениң аъды, как. Ол бээр-даа аъды чок. Ийе, Күрүнениң Начын мөгезиниң чаваазы черле бүзүрелдии-ле черле кудуруктап алган чоруур дийин. Ийе. Ам ол ам чүнү чугаалап турар дээрге, база кончуг-даа мергежили улуг мындыг акышкылар-дыр бо. Начын мөгениң черле малдары база кежээ-ле боор, эрлер бо. Кылдыг-Үзүктү база оюн таптыг ажып бар чорлар, кайы хире кандыг кончуг оккур кылдыр ажып бады чор. Чаа, оон кудургайны бадыпкан. Ам мында колдуу финиш ам чоокшулап келген болуп турар. Ам мында. Ийе. Каш километр арткан болуп турар дийин. Финиш чоокшулап турар. Ам-даа бо ийи чаваа ам, 2 харлыг чаваалар ам соккулажып, колдуу дең чоруур дээр болзум чазыг эвес-тир ийин але. Колдуу харын ам дең. Эш-өөрүнден колдуу-ла кончуг мындыг адыра халчы берген чаваалар-дыр але. Ийе, ам үш дугаар-биле ам ооң соонда аъттар ам чии ырай берген болуп турар. Харын ам бир чагы аразы бе, ийи чагы аразы бе, черле элээн ырай берген-дир ам. Моон ам дараазында аъттарны черле тырттырыптар-даа дээрге, черле бараан-даа чок кылдыр халчы берген. Ол көргер даан, ам ол башкы аът ам чии-ле ырап, ийи дугаар аът ам чии хоорлуп бадар болуп турар. Ийе. Бо база ам оюндуг тараа шөлүн база кежир черле чоруп, ам-даа финишке чедир кандыг-даа өскерилгелер болуп болур, чүге дээрге ам дөш база кежээ болду ийин. Ийе, харын аразы база ам чии-ле. Чаа, ынчап кээрде ам бүзүрелдии-ле, бүзүрелдии-ле үш аът болза ам, үш чаваа кирип олур, дадайым-ай. Ийи чаваа ачыр-дачыр кылдыр кирип олур, ынчап кээрде ам Куулар Каң-Демирниң база кара чаваазы, Куулар Каң-Демирниң кара чаваазы бүзүрелдии-биле кире берди. Ийи дугаарында Монгуш Кежиктиң база доруг чаваазы кире берди. Чингис, Чингис. Монгуш Чингистиң, ийе. Үш дугаар черде Иргит Ажыккайның кыр чаваазы. Кыр чаваазы база үш дугаарынга кире берди. 2 харлыг чавааларның база түңнели бо-ла-дыр бо ам. Ынчангаш ам бо чүл дээрге ам ийи дугаар салыг чүл дээрге чоруктуг чавааларның база үнер кылдыр база белеткенип турар ол-дур. Бо мындыг кончуг чараш байырлалды база ам Ишкин сумузунуң черле ниити чону база чылдар-биле ам чаа деткип, мындыг бедик деңнелче база ам чаа сайзырадып келгени канчаар-даа аажок өөрүнчүг болуп турар. Бо чарышты болза ам черле ниити Сүт-Хөл кожууннуң чону болза аразында дугуржуп, хөөрешкештиң, черле кожуун чергелиг кылдыр бир-ле бир суму чаар деткип, эрттирер кылдыр болза дугурушканының түңнелинде бо чылын болза Кара-Чыраа сумузу болза черле кончуг демнии-биле деткип турар-дыр. Демнии-биле деткип, эрттирип турары канчаар-даа аажок көрүнчүг болуп турар. Аът делегейинге бо ам дыка-ла улуг идиг, сайзыралче. Ийе, че, чоруктуг чаваалар үне-ле берди. Чаа, Адыгжы Сарыг-оолович, Айдыс Вячеславович, көрүп көрүңерем, оолдар, че. Кончуун көргерем, оолдар, чоруктуг чаваа ам, 4 харга чедир чоруктуг чаваалар болза бүзүрелдии-биле чорупту. Бетинде ам чыраа доруг чаваа база бар чыдыр. Озок бежик. Чыраа. Ынчап кээрде ам ниитизи-биле болза ам чоруктуг чаваада 34 чаваа болза үнген болуп турар-дыр. Амдыызында харын ам чоруктуг чаваалар ам үнүпкен болуп турар. Ам девидээш ам бузуп турар аът база хөй чүве-дир, ам аныяк аът ам черле чаап баар харын ам. Аныяк. Ам девидеп, даалыктааш, халып турар болуп турар. Аныяк аъттарны болза ам черле өөредири чугула. Ол үеде ам ол ам чоруунче кире берген ам оон-даа чараштыр чоруур аът болур ам. Ийе, бүзүрелдии-биле. Бажында чыраа аът, ам ийи-үште ам челер аъттар болуп турар ийин але. Ам болган ийи аът чииле хоора берген. Бетинде Сукпактың, үш дугаарында чоруп орары Сукпактың малы деп эскертип тур мен. Ийе, Санчаа Айдыстың аъды. Ийе. Ийе, бо аът ам апрель 1-ниң ол Чадаананың ам ол коммерческий ындыг ол чарыжында эрткен болуп турар ийин але. Ийе, ынчан ам ана бүзүрелдии-биле эртип болду, база черле ийи караавыс-биле көрген бис. Ынчан ам Чадаана чарыжының ийи дугаарында болза Иргит Айдыстың чаваазы болза ийи дугаарлаан болуп турар. Ам бо хүнде болза ам 3-түң хүнүнде ам кайы аът, кайы чоруктуг чаваа эртип баары черле ам шуут кончуг-даа, ам ындыг билиш чок болуп турар-дыр бо ам. Бажында бо ам черле харын ам чоруп-ла тур, оолдар, чыраа аът ам, чүү деп, чүү дээр ону, чоруктуг чаваалар черле бүзүрелдии-биле чоруп турар. Бажында харын амдыызында ам Шивит-Хуурак. Шивит-Хуурак Аяс. Аястың, Улуг-Хемниң калдар чаваазы. Калдар чаваазы чоруп орар болуп турар ийин але. Ийе. Ийе, бо чаваа харын элээн байынга чоруп кээн аът бо. Ооң-даа мунукчузу-даа черле база кончуг мергежили улуг кижи. Шынап, чи, бо аныяк устан чи улуг кижи орду бо. Эскерип баарга. Ийи дугаар чаваа черле ана бүзүрелдии-биле келди-ле, келди, база чүү деп, чүү дээр, ана, оолдар. Чараш деп чүвезин көргерем ам бо. Көрүңер даан ам. Ам үш дугаарында болза ам Ондар Белектиң, Кара-Чырааның доруг чаваазы ам үнүп келген болуп турар ам. Мунукчузу ам Домдок деп кижи. Көр даан, көр даан, көр даан, көр даан! Ана шуут черле бүзүрелдии-биле үнүп келди. Кандыг кончуг кылдыр чижип чоруур чоор, чижилгелиин көргерем, оолдар. Чүү деп, чүү дээр ону? Че, силер чүү деп бодаар силер, чаа ам чоруктуг чаваа бо хире чоруп турар дээрге черле. Ам бо шуут эки болза-даа эки кылдыр чоруур араман. Сайзырал улуг-дур але. Ам болза-даа окур чоруур аъттар ийин але, бо черле, ийе. Бо ам бирээзиниң дужаштыр машинада көөр болза, черле 40 бар бе? Огур ам-даа-ла бар, бар деп. Харын-даа 40 ажып-даа турбаан чүве бе, дадайым. Оон-даа ажып боор, ийе. Көргерем, оолдар, чоруп турарының аянныын деп чүвезин. Бо малдың ам черле чоруп орары дыка-ла ам чаар кулажылап, херип. Бо мал черле харын байынга элээн чоруп келди бо. Чаа, ам бо болза ам Сүт-Хөл кожууннуң девискээри Өлең ховузунга черле ам чаар аът-малга кончуг таарымчалыг кылдыр, кончуг улуг грейдер деп машина-биле черле орук-чирикти болза дескилеп, тыртып тургаштың болза кылып каан орук-тур. Ынчап кээрде ам чоруктуг чавааларга эптии-ле кончуг, көргер даан ам, артынче көөрге, кайы хире хөй чаваа чоруп турар-дыр. Ии, дадайым-ай! Хүн база кончуг эки хүн болду харын ам. Хат-чаъс-даа чок, хүн-даа кончуг аяс хүн, кончуг эки хүн болган чоп. Кончуун көрүңерем, оолдар, чергележип алган, анаа черле бо аът буза бергеш, дораан кире халый берди. Ам-даа кире халый берди-ле. Ам-даа бичии соккулашкаштың буза берген болуп турар-дыр ийин. Ондар Билектиң аъды бичии-дир, баадым бичии буза берген, девидээш буза берген болуп турар. Девидээш бузуп турар, ам аныяк малдар, чүү дээр силер. Ам бузуп турар дээрге ам ол тыныжы бичии бачыдай бээр болуп турар-дыр, тыныжы чедишпестеп, ындыг болуп турар. Үш дугаар чаваазы бүзүрелдии-биле черле чүгүрүп болур. Бо черле бүдүн чылда боларның төккен дериниң түңнелдери-дир-ле. Ийе. Акылды үзүк. Че, артының харын чаваа болза кончуг чоокшулап орлар. Дөрт чаваа болза бүзүрелдии-биле чоруп орарын көрүп турар. Бажында ол-ла ол чаваа хевээр-дир бе? Ийе, Улуг-Хемниң ол чаваазы хевээр, Аястың чаваазы хевээр. Ийиде болза кайы аът-тыр бо? Адырам. Бо ийиде аът топтаар арай ынчаар таныттынмайн. Хүн удур база тыптып, бо арай-ла таарымча чок, таныттынмас болуп. Ам черниң байдалы. Үште харын бо Иргит Айдыстың ам Элегес аъды үнүп келди. Ийе, дем чаа көрүп турарымга беш дугаарынга чоруп орган кончуг чаваа чоп. Кедеп чоруур болуп турар ийин база. Ийе. Ол аъдын артын тутпас, база кедеп чоруур болуп турар. Канчаар ону, кудургайны бадыптылар, оолдар, ам чүү деп чүү дээр ону, оолдар, ам финиш база чоокшулап турар. Ниити ам 3 километр арткан бе? Ийе. Көрүңер даан, оолдар, көрүңер даан, көрүңер даан. Канчаар ону? Хуурак Александр, Күрүнениң Начын мөгезиниң аъды болза. Ии, бүзүрелдиг чоруп тур. Ам-даа болза ам Чадаанага дөртче кирген ийик бе? Дөртче кирген мал чоп. Ам кончуг-даа черле башкы чаваалардан бээр чоруп тур. Чараш-чураш-даа кончуг чаваа чорду харын ам, чүү деп чүү дээр ону ам. Ой-ой-ой-ой, бичии буза берди. Чаа. Колдуу-ла харын ам бо башкы ийи чаваа болза ам черле үнүпкеш черле бүзүрелдии-биле чоруп тур. Бирги черде кымыл дээрге Иргит Айдыстың Элегестиң кара чаваазы болза кирип чыдыр, ийи дугаарында Салчак Айдыстың Сукпактың калчан доруг чаваазы бүзүрелдии-биле кире берди, чыраа доруу бо. Үште болза Шивит-Хуурак Аястың калдар, Улуг-Хемниң чаваазы болза кирип чыдыр. Дөртте болза Монгуш Андрейниң калчан доруг чаваазы, Чеди-Хөл кожуундан. Ам беште кымның малы кирер че? Ии, дадайым-а, дадайым-а, соккулажып турарлар. Сат Михаилдиң доруг чаваазы, Кара-Чыраа сумузу, 34 чаваа аразында бүзүрелдии-биле кире берди, чаа. Өссү кылдыр беште кире берген-дир, Кара-Чырааның Михаилдиң аъды. Көрүңер даан ам, бо база кончуг чыраалыг малдар-дыр. Чаа, бо база ам чүгүрүк чаваа база белеткени берген болуп турар. Мында кандыг кайгамчык чүл дээрге 105 чаваалар база киржип, бот-боттарының күжүн шенежир дээштиң чыглы бергени канчаар-даа аажок өөрүнчүг болуп турар. Чаа, чүгүрүк чаваа үнүпкен. Чүү деп чүү дээр ону, ии, дадайым-а, көрүңер даан, оолдар, кайы хире өткүр-дүр. Кайы хире чараш-тыр, чүгүрүк чаваавыс база чорупкан. Оолдар бүрүзү, мунукчулар бүрүзү, кижи бүрүзү камгалал бөрттерин кеткен. Черле паспортун болгаштың черле камгалал-кумгалалдарын шупту кылдырткан, ада-иезиниң чөпшээрели дээштиң черле хамаарылгалыг документилерин шуптузун чыгган болуп турар. Ынчап кээрде ам Чадаана чарыжында белеткенип турар оолдар болар-дыр бо, колдуу-ла бо-ла малдар кээр. Мындыг чоп, оолдар. Ниити хемчээл болза 7 километр-ле. Чок. Чок, бо ам, ийе, бо ам 8 километр калды бе? 9 километр ам, 9 километр ам, 9 километр ам, 10-га 1 километр четпес ийин. Ийе, 9 километрден үнген. Бо чарыштың ам эң хөй бижиттирген аъды ам бо чүгүрүк чаваа болуп турар. Ам саны ам 105, 105 мал бүрүткеттинген болуп турар харын ам. Эң хөйү ам болуп турар чүгүрүк чаваалар. Башкы чавааны көрүңерем, оолдар, харын ам. Бажында ам шилги чаваа-ла халып орар-дыр. Шилги чаваа шуут-ла аттана-дыр. Ыңай халааштың четтирбейн барды. Ийи дугаар, үш дугаар, дөрт дугаар халчып олуржуру база эки деп чүвезин көрүңерем, оолдар. Калчан чүү аът-тыр бо? Мээң көөрүмге арай-ла семис ышкаш, азы сагыжым бе? Дыка-даа халыыр мал-дыр харын ам. Белеткели ам черле кончуг болуп тур ийин ээлериниң аа. Дыка чараш чаваа-дыр, көрүңерем, халып чоруурунуң эки-ле деп чүвезин. Мунукчузу база-ла тыртып алган чоруур-дур бе? Ындыг-ла болган чоруур-дур. Камгалал бөрдү база бо эрниң кончуг таарымчалыг бөрт болуп турар. Ийе даан. Барыынның Барыынның бо эрткен Күжүгет Владимирниң Күжүгет Владимирниң чаваазы база чоруп тур. Ийи дугаарында ажылы чолаарза, кедергей чоруур чаваа-дыр але бо? Ам-даа тыртып алган чоруур болуп турар ийин але. Ийе. Тыртып алган чоруур болуп турар. Чүү деп, чүү дээр ону, элдерим, бетинде болза ам мурнунда Хылдыг-Үзүк арты бар. Арт база амыр эвес арт болду ийин, элдер, бо. Кончуг-даа кылдыр чоруп тур. Черле ниити силерниң болза ам чүү деп бодаар силер, бодалыңар, черле чүгүрүк чаваа болза ам черле кайы хире деңнелдиг, кайы хире белеткелдиг деп, ол малдарны көрүп турарыңарга? Чүгүрүк чавааның белеткел-даа бедик болуп турар. Саны база эмин эрттир хөй ана. Бо чарыш болза ам чонда база дыңналы берген улуг чарыш ийин але бо. Бүдүн Тывадан кайыын-даа келген болуп турар. Бүдүн Тывадан ам ол-дур, республика масштабтыг чарыш. Тес-Хемден, Таңдыдан, Бии-Хемден дээш шуптудан келген болуп турар. Ийе харын, Өвүрден, Улуг-Хемден дээш. Ийе, харын ам, чоокку кожууннарны, Барыынны, Чөөн-Хемниин чугаалаан-даа херээ чок-тур. Тус черниң малдары кайы хире хөйүн база чугаалаан-даа херээ чок-тур, элдерим, чүү деп, чүү дээр ону. Бүдүн Тыва чуртувуста черле ам бо ыдыктыг үш адаанныг оюннуң эң кол хевири аът чарыжы ам чаар сайзырап турары канчаар-даа аажок өөрүнчүг, өзүп орар ажы-төлүвүске, дуңмаларывыска улуг үлегер-дир бо. Бо ам ийи дугаар тыртып алган чораан ам ол Күжүгет Күжүгет Владимир. Владимирниң аъды ам бажынче үнер дээштиң тыртып алган чоруур болду. Ийе харын ам, шола адын хорадап, харадай-даа бээр чер эвес, дадайым, чон болза ам Киришпен деп чугаалаарга кончуг таныыр боор чорду. Кончуг-даа мөге бо Шалбачы, Дозураш деп турар акышкыларның ачазы ийин але. Бо-ла бажы-дыр бе? Үш башкы аът, ийе, үш башкы аът болза ам чаар ойнатпас кылдыр бүзүрелдии-биле болза Хылдыг-Үзүктүң арт кырынче болза чоокшулап үнүп олурлар. Ийе, кончуг ам улуг дөштү ам үш аът психологтуг байдал болуп турар. Кончуг-даа дыңзыг челиш хоразын-даа кончуг чаар чидирбейн үнүп турар малдар-дыр болар, көрүңер даан. Ол ам чүнү чугаалап турар дээрге белеткел улуг, ээлериниң база мергежил улуг, тренерлериниң база харын ам, чүү деп, чүү дээр, сорулгазы база дыңзыг болуп турар ийин. Чаа, ам кудургайны баткаштың кончуг-даа дески черде болза ам чаар чоруп турар ол-дур. Ана чүү деп, чүү дээр ону, элдер, дадайым, ана черле маңы дыңзыы-биле бот-боттарын ана кедежиг-биле уже болар ам колдуу-ла сала бердилер-ле. Ам колдуу бичии-ле салыпкан ол-дур харын. Ам колдуу сала берди. Тини чаман биче олгаш кээр. Кончуг-даа бо ийи дугаар малдың маңын эскерип көөрге даан, чидиг-даа кулажылап халыыр берге аът-тыр, берге чаваа-дыр але. Ийе, болза-даа. Болза-даа берге чаваа-дыр, элдер, чүү деп, чүү дээр ону, элдер. Канчаар ону, база тускайлаң ам кончуг мындыг ханы бедик болуп турар мындыг чаваа деп эскерип тур мен. Чүү деп, чүү дээр ону. Кончуг улуг-даа аът-тыр але. Улуг-даа, кончуг мындыг делгем. Делгем, кончуг улуг. Кончуг-даа мал-дыр, элдер, мойнун база көрүп көөрге даан, мойну база шала узап турар. Мойну узаарга-ла эки. Ам-даа колдуу-ла ам сала бербес аът болду. Ийе, колдуу-ла, колдуу-ла болар болза-даа алдыр демиселдежип, чаа чижип эгелей берди, элдер. Чүү деп, чүү дээр ону. Дадайым, ам черле чүүден чүү үнер ирги, элдер? Канчаар ону? Канчаар ону? Адыр, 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 чүү болур ирги, дадайым, көр даан. Ол-ла-дыр-ла. Уже бо аът болза ам шуут-ла ашкаштың бүзүрелдии-биле бажынче углааштың чоруп калды. Финишке четкештиң-не артканы ам ийи бар бе? Бирээ бар бе? Чок, болар-ла. Че, бүзүрелдии-биле Күжүгет Владимир, Барыын кожууннуң кара чаваазы кирип келди. Ийи дугаарында болза Очур Орланның калдар чаваазы, Кур-Чер сумузу, Победа, Кызыл кожууннуң кирип келди. Үште болза Балчый Серен-Доржунуң шилги, Арыг-Үзүү. Дөртте болза Наважап Начынның кара чаваазы Улуг-Хемден, база ол ышкаш беште Дамдын Эзир, шавыдар, Торгалыгдан. Улуг-Хем кожууннуң чаваазы болза ам чаар кирген болуп турар. Бүзүрел, дадайым, бүзүрелдии-биле черле малдар болза ам чаар кирип турары канчаар-даа аажок өөрүнчүг-дүр, элдер. Беш чаваадан болуп турду але, байза дээн. Колдуу-ла байза кирген малдар болза бо чаражы-биле кирип турар. Чавааның башкы аъттары кирип турда, адаккы аъттар Хылдыг-Үзүкте болуп турар ийин. Че, улуг челер аъттар болза үнүпкен болуп турар, бүзүрелдии-биле. Байында болза танып тур силер бе чаа, кайы? Кайы челер аът байынче чорупту, көрүңер, амалдар. Ол-ла Бий-Хемниң Сесерлиг аъды, Дондуп Виталийниң Комбат деп кара аъды болуп турар. Комбат деп аът база черле бүдүн республикада болза кончуг дааштыг, шимээнниг мал-дыр эле бо. Ийе, харын амдызында кудургайны баап, харын ам билдинмес дийин ам бар. Чоруктуг аъттар ам дегедээш бузуп базып чоруур болуп турар. Бузуп турар малдар бар, ооң канчаар-даа чок хомуданчыг-дыр, харын ам ажырбас. Оо, бо суг аът бузуп турар ам, шын эвес дийин, элдер, ам, чартык 100 метрден эрттир ынчаар бузарга балл болдуу казыыр чүве. Ам-даа бижип каан хоойлу бар чүве, саазын кырында. Бо аъттарывыс ээлери элдептиин эле, бо канчап турар малдар боор, элдер-даа. Ам черле бо аът ээлери боданыр болза чогуур-дур, элдер. Арын-нүүр деп чоруп турар, хоржок дийин, элдер. Хоржок. Чаржы чүвезин ынчаар үскен, бо хайыраан, бо сайзырап чоруп орар. Аъдывыстың делегейи болза ам болчуң частырыглар болу бээр. Аргалыг болза черле арыг, буспас болза эки, элдер, черле. Арын-нүүр деп чүве херек. Бажында үнүп келген аът бо-дур, олбан бо, бо аът ам сом арыг челип орар-ла. Арыг челип орар, арыг челип орар. Бо идип орар аът болза ам аксын шуут-ла тырттырбайн тур, күш этпейн турар эр-дир бо, бо черге анаа чылдыып черле хевирлиг. Болду-ла. Бо аът база катап бузуп турар болуп турар, элдер, ам. Кыдыында судья машиналар чоруп турар чүве, ам көрүп турар. Ынчаар хоржок, элдер, ам. Ынчаар бузуп, аргалыг бузуп, ынчаар карааштап, простуң аъды болза чайгаар черле ынчаар ам түңнелдерже кирбес боор. Че, бүзүрелдии-биле чорупкан-дыр. Башкы бирээ, ийи, үш, дөрт, беш, алды аът болза черле бүзүрелдии-биле чорупкан болуп турар, аразында бузуп турар аъттар бары канчаар-даа чок хомуданчыг-дыр, элдер. Бо бора аът болза даан та-ла бо Чыргакы эвес Хөнделең малы чүве, элдер. Ийе, харын аът ээлери көргештиң түңнелди кылыр дийин силер ам, канчаар чорудуп турганны көөр дийин силер. Видеокамеразы тыртып каан-дыр ам, чон көрүп турар чүве, чон караа көскү. Башкы аъттар болза харын ынчаар бүзүрелдиг ам, ам ойнап бо даванче кирип чоруй келдилер, але. Башкы дөртте аът болза болур, элдер. Чаа. Чаа, кайы аът чоруур болур, элдер, чаа. Башкы дөртте аът эвес-тир, элдер, бо ам. Оон-даа байында малдар бар чыдыр, көрүңер даан. Ынчаар болза бүзүрелдии-биле чоруп турар. Мен көөрүмге башкы аъттарда башкы үш аът болза бо-дур бо. Бажында ам ол-ла кара аът чоруп орар-ла, Бий-Хемниң ол кара аъды Комбат. Ийиде баарында Сүт-Хөл аъды-даа ышкаш. Ийиде болза ам бо Монгуш Шолбанның ам доруг аъды. Ийе. Үнүп келген-дир бүзүрелдиг. Пароход деп доруг аъды болуп турар. Монгуш Шолбан Кара-оолович. Ады кым деп аът-ыл? Пароход. Пароход деп аът-тыр, көрүңер даан, элдер, кончуун көрем, чоргаар кылдыр. Үш дугаардан, 3 дугаар номерлиг ам Монгуш Ойнаар-оолдуң калчан доруг аъды үнүп берген-дир база. База-ла киирген аъды, кара чыраа. Кара чыраа аъды. Бажында база кара чыраа аъды үнүп берген болуп тур. Ийиде Бий-Хемниң Сесерлигден калчан кара аът чоруп орар болуп туран, үште база кара чыраа аъды чоруп орар болуп турар. Монгуш Ойнаар. Бо ам бора мал чүү мал көстүп келди, элдер, чаа. Бора мал ам. Бора мал база бүзүрелдии-биле ана идип чедип келди, көрүңер даан. Бажында харын ам бо шола адын Казаан деп-даа адаар чүве ийин-ле. Чон ам Казаан деп адай берген. Ынчаар эптиг-ле, ынчаар адай берген-даа. Эптиг-ле, ынчаар Казаан деп адай берген, чүге дээрге төрүттүнген чери болгаштың ханны укталдырган чери Казань хоорай болуп турар. Казань хоорайдан ам келген мал дийин база-ла, алыс алыр болза. Дөө ол аразында чоруур ийиде айырның шлемун ынчаар ужуп чорууру озалга, байдал-дыр, көрүңер даан, ам черле шлемун аргалыг болза, аар өртектиг аъттар шаап чорууру шлем чамдыын эде көөр болза эки, элдер. Черле чылдан чылче нарыыдап турар. Мындыг шлем чамдык айтырыынга хамаарылгалыг чүүлдерде ам черле эки эде көрбес болзувусса, анаа-ла үен-даян дөө тудуг шлему, терге шлему деп мындыг шлем турбас болза эки, элдер, ам чүге дээрге Чадаана чаржы дораан кээр. Аңаа болза ам тудуг шлему кеткен, терге шлему кеткен улустарны ам киирбейн баар дийин ам, көргей-даа силер. Үе болза ам нарыыдап турар, негелделер күштелип турар, ол хире чарыш дүрүмүвүстү черле сагыырывыс дыка чугула-дыр. Бүзүрелдии-биле чоруп тур. Бажында ол кара аъды ол-ла хевээр, Бий-Хемниң кара аъды ол-ла хевээр болуп. Сүт-Хөлдүң челер аъды ам бо. Ам бо Монгуш Ойнаар-оолдуң аъды ам деңнешкен болуп турар байында. Кара аът-биле ийилээ кожа чор олар. Ийе. Чаражын көрүңерем, элдер, челер аът дег чараш чүве кайда боор дээр силер, көрүңер даан. Кайы хире чараш-тыр, кайы хире чоруп турар-дыр, ам аразында түңнелди кылыр дийин силер, кайы аъттың челижи канчаар чоруп турарын, кым белеткеп тургаштың кандыг частырыг кылганын, кымның шын-ыл, канчаар чорудар болза экил деп ам түңнелдерни силер ам кылыр силер, элдер, черле аът ээлери. Кончуг улуг мындыг дерни төп чоруур улус-тур силер, улуг күжениишкинни, чайның изии, кыштың соогу-даа дивейн, бызаа ажылдап чоруур. Силерниң күжүңерни үнелеп тур бис. Аъттарыңарны мындыг кылаң чараш, бедик деңнелде тудуп чорууруңар канчаар-даа чок өөрүнчүг-дүр. О, мунукчуң чаптанчыын көрүңерем. О, мунукчузу болза-даа чаптанчыг. Болза-даа чаптанчыг. Чине чула чок. Чоруп турлар, көрүп көр даан, оолдар, ана чүү деп чүү дээр, ана эжип турарын көр даан, ана даараар машина-ла дөмей. Ана даараныр машина-ла дөмей чоруп турар малдар бар-дыр, оолдар, мында. Шөппүй, Моңгуш Ачыты. Бо ам Шөппүйнүң аъды деп танып тур мен але. Соңгаартан келген аът не амазы, оолдар. Ол чогум алыс, ол-дур, ийе. Алыс төрүттүнген чери, Тывага төрүттүнген мал-дыр але. Тренингизи соңгаар эртип турар. Тывага төрүттүнген мал-дыр. Бажындан үсткел аъттар ол эндег болуп турдун башкы аътта. Кончуг-ла бүзүрелдиг-ле башкы бөлүк база ам ынчаар чоруп орар-дыр. Мурнунда база ам Кылдыг-Үстүг арты. Чүү деп чүү дээр ону, оон ам, ийе, ам Чадаананың ажыдыышкынче колдуу-ла бо малдар ынчаар-ла белеткенип, бо-ла малдар ынчаар чоруур деп чүвени ам чон билир силер. Күжүн шенежип турлар ол-дур. Кайы аъттың тыныжы канчаар чоруп турары, белеткели, черле ээзиниң мергежили, шупту чүүлдер ам моон тодараттынып үнүп бээр-дир. Башкы аът ам ийи аът черле чергелештир чоруур але, бүзүрелдиг-ле. Ийе, акым, колдуу, акым, кожа чоруур. Адырам, Шөппүйнүң аъды кайда чоруур бо? Каш дугаарында келди? Үш-дөрт дугаар бо. Кожа, кожа. Алыс төрүттүнген чери Чөөн-Хемчик кожуунга төрүттүнген. Кончуг мындыг чылгычы акывыс, Тактаң деп турар акывыстың өдээнге төрүттүнген. Мындыг кончуг мал дээр чорду ийин, оолдар. Алыс каш чыл бурунгаар черле ынчаар Чөөн-Хемчиктен келгештиң. Оон соонда бо Моңгуш Ачыты, шолазындан Шөппүй дээрге бүдүн Тыва чон таныыр черле бо. Тренингизин соңгаар даг артында эрттирип турар кижи-дир бо. Хакасия деп искээринде. Че, үшкү аът база чыыра соп-ла келди, оолдар, көр даан. Чыраа мал чүве бе? Челер аът. Челер аът-тыр, көр даан, оолдар. Черле бо малдар аразында чыраа мал. Чөөн-Хемчиктиң боразы. Челер бе? Челер көстүп мал. Келди бо. Башкы аъттың соонда бо. Колдуу хан. Чеди, чеди, алды-чеди дугаар. Бо бора мал Чөөн-Хемчиктиң малы але. Ийе. Мында эскертип турарымга, баруумга 10 километрден майынга челип калды але. Ийе. Бүзүрелдиг-ле челип кааштың. Ийе, урукту аян. Ийе, үш дугаар кругунда ора дүштү. Ийе, чүү деп чүү дээр ону, оолдар, ана коргунчуг. Кончуг дөс келген-дир ийин бо, Кылдыг-Үстүн дөзү. Ийе, Кылдыг-Үстүн ам черле башка чаштым дээр. Чаа, улуг челер аъттарның болза финижи база кирип тур. Башкы аътта кымның аъдыл дээрге, Моңгуш Ачытының челер кара аъды болза Суг-Аксы сумузу база кирип чыдыр. Моңгуш Ачытының. Ийиги черде болза Күжүгет Дмитрийниң болза Барум аъды, Хөнделең. Шола ады Хүрээ дээр ийик бе? Үшкү черде болза Дондуп Виталийниң Бии-Хем, Сесерлиг сумузунуң кара аъды болза кирип чыдыр. Дөртте болза кымыл бо ам? Куулар Быйымба. Куулар Быйымба, Сукпак сумузу, Кызыл кожуун, кара. Бешки черде болза Сотпа Сүлдем, Чеди-Хөл, Ак-Тал. Чаа, ам бо чүл дээр болза ам, улуг чыраа аъттар болза үнер дээш болза белектенип тур. Чыраа аъттарда болза ниитизи-биле черле 17 аът чоруп турар болуп турар-дыр, оолдар, көрем. Чыраа аъттар үнүпкен-дир, оолдар, чаа. Чаа, кым чүү деп бодаар силер мында? Бистиң кожуундан болза Моңгуш Мерген, шола адын болза Эки-Малчын деп чон чугаалажыр. Аъды база үнүпкен бар чыдыр. Бүзүрелдиг-ле бо байынчы үнүп чыдыр ышкаш. Ийе, Моңгуш Мерген Делгер-оолович. Моңгуш Мерген Делгер-оолович. Кара чыраа аъды. 2020 чылдың Наадымның чемпиону аът болуп турар чыраа аъттар аразында. Ийе. Че, чыраа аъттарның чараш деп чүвезин көр даан, оолдар, ана чүү деп чүү дээр ону? Чидек-ле чараш-ла чыраа аът. Чыраа аът ам черле тыва кижиниң кончуг мындыг чоргаарланыр, ниити черле дыка-ла чараш аъды-дыр ийин, оолдар. Улуг төөгүден маадырывыс, Сүбедей маадырывыс безин чыраа аъттыг чораан деп тоолчургу чугаалары безин бар. Ол анканам төөгүден бадыткаттынган чүүлдер-дир бо. Чаа, башкы чыраа аът болза Моңгуш Мергенниң чыраа аъды черле бүзүрелдиг-ле чоруп тур. Доруг аъды болза чүү деп чүү дээр ону, мунган кижиниң ады кым деп билир бе? Мунган кижиниң ам доруг, чыраа доругнуң ам мунукчузу болза Моңгуш Чойган-оол болза, кара чыраа, кончуг опыт-дуржулгалыг мунукчу-дур бо. Бо чыраа аътты мунар кижи челер аъттан көңгүс ылгалдыг дээри кай. Чон база чугаалажыр, челер аът мунар, чыраа аът тозумчу дооча дижик. Чаа, колдуу-ла бо шуут чиң айтып тур. Чыраа бараанын, оолдар, чыраа бараанын. Оон калбаккал чаңныг мал база бар чыдыр, оолдар, көр даан. Бо болза ам Улуг-Хем аъды кел чыдыр але. Улуг-Хемниң аъды. Ченчек бээден чыраа аъттар болза чоруп тур. Ийиде болза ам Ондар Арганның доруг аъды чоруп орар ийин бо. Хоор аъттың дег ажыгы талазындан, аъттарның талазында дээн ол. Бо шлем ужуна берген ыдыкка деп чок болуп турар ийин ам. А мында көстүп бээр. Моңгуш Мерген, ооң соонда Күжүгет Айбер, Кызыл-Тайга аъды. Кызыл-Тайга. Кызыл-Тайга сумузунуң аъды шээй даа. Ийе. Улуг чүс болза Күжүгет Айбар. Че, ханам бо Моңгуш Мергенниң Чыраа-Доруг, ханам канчаар ону, элдер, ана сагыш ышкаш чоруур шээй. Көргер даан. Оккур деп чезин көргер даан, элдер, кандаай чер алдынгыр мал боор бо. Ханам оон ам кандыг-даа чугаа чок бо, эрткен чылдың, 20 чылдың Наадым чемпиону-дур бо. Наадымда чемпионнап турар мал ам оккур кылдыр чоруп турар. Төлептиг, төлептиг бо-дур але? 19 чылдың Наадымда үш дугаар берген. 19 дугаар Наадымда болза үшкү черге келген Чыраа-Доруг. Ол ам чүүден хамааржып турар? Ээзиниң кончуг мергежили улуг болуп турар. Ээзиниң мергежили улуг болуп турар. Аът база кончуг-ла кончуг берге. Аът база чылдыг кончуг-даа берге мал-дыр, элдер, бо. Ам белеткенип алза, адам шыырак чоруп турар. Ийе. Белеткели база эки-дир-ле. Бо ханам алыс черле шлемин, черле шынарлыг шлемин чешилчел база эки-дир-ле. Бо чүүлдү база черле кылбас болзувусса, хоржок-тур, элдер. Черле ам бүрү чараш деп чезин көргерем, элдер. Чыраа-Доругну канчаар ону, элдер, канчаар ону. Канчаар ону, элдер, чоруп орлар. Чыраа-Доругну, элдер, Чыраа-Доругну. Бо кижи ам черле ханымдан чыраа аът бээр чел ойла. Ам эки чаар шыдалдыг чоруур, аъттың шыдалы база көстүп чоруур дийин але, кулаандан база кончуг көскү даан. Кулаандан көскү. Сүүреңейнип каап. Черле хан кудуруундан дээштиң дыка хөй дийин, элдер, көөр. Сүүреңейнип каап тур. Бо аъттың дег аът-тыр бо, сүүреңейнип каап тур. Ам-даа бар дийин. Бар болуп турар. Хаанезы бар ам. Ам-даа мен чоруйн деп турар дийин. Эккел деп турар дийин, ажы-биле чугаалаар болза. Мунукчу болза кончуг-дур, элдер. Эптиин көргер даан бо. Бо ам Чайган-оол-биле наарын дурундан бээр ам кончуг шокту аъттан баакын идир бо. Харын назыны кай хире Чайган-оолдуң? Ханам чээрби чеже ажып турар. 96 чылдың кижи-дир, Чайган-оол дейди. 96 чылдың деди. Көңгүс аныяк, кончуг үезинде. Ийе. Болуп турар, үннени кижиң. Улуг чыраа аъттар болза чоруп тур, элдер. Башкы Чыраа-Доругнуң соонда аъттар ханам чылам көрөдүр болза каш чүс метр четпээн болуп турар ол. Чээ 200 бар бе? Азы 100 бе? Чоок ийи чагы аразы бар-дыр. Ийе, ийи чагы. Ийи чагы аразы ам бар дээрим частырыг чок мен. Частырыг чок-тур, ийе. Ол ам каа ондор орор. Кай хире суук, черле мындыг дески чыраалыг-дыр. Ынчаар чоруп тур аъттар база хоор-ла дийин, элдер, ам бо чыраа аът деп чүве ындыг артык ындыг чайганыгларының болгаш черле артык шимчээшкинниң херээ чок. Кончуг мындыг шынарлыг кылдыр суук. Бурунгаар кончуг мындыг оккур кылдыр чоруур малдар черле кедизи улуг. Ишкин чонунуң сайзырадып каан бо чарыжының черле чараш эки деп чезин көргер даан. Кай хире ам чарыш хөгжүп, черле ниити ол-бо кожууннардан эрлер деткип, аът мөгейикчилеринге черле канчаар-даа аажок өөрүп четтиргенивис илередир улус-тур бис. Чыраа малдар ам черле 17 мал киржип турар дээрге ол дыка улуг-дур. Бүдүн республиканың чыраа аъттары келген болуп турар дийин. Ховар дээн малдары, төлептиг малдары келген болуп турар дийин але, ажы-биле чугаалаар болза. Ийи дугаар, үш дугаар, дөрт дугаар аъттардан чугаалаар дээрге чок дийин, элдер, чок аан, чок. Шуут ырай берген шей. Ырай берген, ырай берген болуп турар. Че, чоруп орар болуп турар диин, элдер, көргер даан. Хылдыг-Үзүк деп кончуг ыдыктыг артты болза бээр ам үнүп чоруп орары канчаар-даа чок черле бүзүрелдии-биле, төлептии-биле, төлептии-биле чоруп орар болуп турар диин ба. Төлептии-биле чоруп орар. Канчаар ону, элдер. Бистиң кожуунувуска болза ам ынчаар ам чарышты деткип чедип келген эживис-өөрүвүске, акы-дуңмавыска, дуңмаларывыска черле четтирдивис улуу-биле. Че, харын ам Чыраа-Доругну көрүп орарга магаданчыг-даа диин, элдер, таалаанчыг-даа. Харын ам чүү деп чүү дээр ону, элдер, ам түңнелдерин кылыр боор бис. Дөштен бүзүрелдии-биле үнүпкен-не. Бо черле ниити 40 бар бе черле, скорость талазын санаар болза? Ийе, 40 черле бар. 40 черле бар-дыр. Бо дөшке безин черле көңгүс кошкаш-кошкаш дивес ийин. Кончуун көргер даан. Кончуг-ла адыңзы дөш-түр, элдер, бо, ынчаар алыр болза. Дам барып турар аът-тыр бо. Шуут-ла дам барып турар аът-тыр, элдер, дадайым-ай, көргер даан, элдер. Канчаар ону. Эки диин, элдер, чараш диин черле. Бо хире чоруп турар дээрге ол ам ээзиниң мергежилиниң улуу, аъттың кончуу, база ол ышкаш мунукчузунуң база дыка мергежили улуг-дур. Ол-бо бедигээштерде турган черле мөгейикчилер, көрүкчүлерниң саны-даа хөй-дүр. Бистиң бо девискээривиске черле ынчаар аът-малга кончуг таарымчалыг кылдыр чаяаттынган черлер дээштиң ам Бурган башкыга чүгле. Ол-ла скорозу-ла үнүп бар чыдар болуп турар-ла. Ии, бо ам ийи дугаар ажып бар чыдар мал-дыр ба? Ийи дугаар ажып бар чыдар аът ам Дармажап Ахметтиң аъды болуп турар. Ахмет база ам черле кончуг эр-дир бо, элдер, кончуг. Бодум мону черле чылдан чылче эскерип чор мен, база дыка-ла мергежили улуг кончуг эр-дир. Көңгүс аныяк эр-дир бо Дармажап Ахмет, Кур-Чер сумузу. Бора аъттың чыраазы болза бир тускай, көргер даан, элдер. Чаа, ам чыраа аъттарывыс болза финишче болза чоокшулап турар. Көрүңер даан ам черле, кижи бажы кизирт, аът бажы козурт, чон болза манап турар. Чон болза бүзүрелдии-биле болза чонун болза, кымның аъды кай хире чоруп турарын болза манап турар. Улуг чыраа аътка болза кымның аъды эртипкей деп, че, кижи бүрүзүнүң чүректеринде болза согуглар дыңзып турар. Бажында болза кымның аъды кел чыдыр дээрге, эрткен чылгы Наадым чемпиону Сүт-Хөл кожууннуң Моңгуш Мерген Делгер-ооловичиниң доруг аъды бүзүрелдии-биле. Эй, ийи дугаарында ол аъттың черле Дармажап Ахметтиң бе? Болза-даа чыыра соп тур, көргер даан. Кандыг кончуг-ла чыыра соп турар чоор. Ам-ам чаңгыс-ла шөл шиитпирлээр. Кымның аъды эртер деп чүвени шөл шиитпирлээр боор ийин, элдер. Чаа, Моңгуш Мерген Делгер-ооловичиниң Чыраа-Доруг эрткен, ийиги черде Дармажап Ахметтиң Чыраа-Доруг, Победа, Кур-Чер сумузу, үшкү черде Чыраа-Бора, Ондар Алдар, Кара-Чыраа сумузунуң Чыраа-Бора болза бүзүрелдии-биле кирген. Дөртте кайы аът кирип олур, чаа? База Сүт-Хөл аъды-даа ышкаш, Ондар Аргар бе? Ондар Аргарның Чыраа-Доруг, Суг-Аксы сумузу, база кирип чыдыр ийин, маңнайында актыг. База ол ышкаш бешки черде Куулар Адыгжы, Калчан-Шилги, Улуг-Хем кожуундан келген Калчан-Шилги болза аъттың чүзүнү болза чараш аът-тыр-ла. Кончуг-даа чараш чүзүннүг мал-дыр, элдер, чүү деп чүү дээр. Арткан чыраа малдар болза кел-ле чыдыр, элдер, ам беш байза кирген малдар болза колдуу тодараттынган. Алды дугаар аът ам Оюн Дова аъды болуп турар диин. Дова аъды бо хире-ле чоруп келген дээрге эки-дир. Чаа, улуг чүгүрүк аъттар болза үнүпкен чоруп олур ам. Улуг чүгүрүк аъттарда болза харын ам чаңгыс кончуг таарымча чок чүү болган дээрге, судья машиназын манавайн үне берген болуп тур, элдер, диин ба. Ийе, боттары-ла үнүпкен болуп тур. Боттары үнүпкен. Ам улам ада-иелеринге болза сагындырыг, мунукчуларынга сагындырыг, шак-ла мындыг бот-боттарывысты хүндүлешпес чүүлдер турар болза, ам чараш эвес диин, элдер, ам Тыва чуртувуска ол ам шын эвес. Мындыг чүүлдер турар болза, ам бис ам бот-боттарывысты көңгүс черле билишпес-тир бис. Бо ам судья машиналары болза чүге манавайн үнүпкен силер деп болза сагындырыгны болза берип турар болуп турар. Кончуун көргер даан. Дыка хөй, ам бир-ле ам 20 хире мал болза судья машиназын-даа болза дыңнавайн эртип чоруй барган болуп турар. Ам судья машиназын көрүп кааш, чамдык малдар болза, угаанныг малдар артып каан база болуп турар диин. Дыка хөй малдар тырта берди, көргер даан. Бажында болза ам ажып чоруур болза ам бөкпек, башкы аъттар ам колдуу-ла Хылдыг-Үзүктү ажып бар чорлар ам, мында кымның аъттары бар дээрге ам, Ондар, Моңгуш Дайзаның дээштиң, оон соонда Суваң Артыштың дээштиң, Моңгуш Кежиктиң дээштиң малдар ажып бар чыдар болуп турар диин, Ооржак Чалымның дээштиң. Бо бүзүрелдии-биле ашкан малдар болза бо-ла-дыр, бирээ, каш мал-дыр, бирээ, ийи, үш, дөрт, беш, алды, чеди, сес, тос, харын 10 шаа аът колдуу-ла бөкпээ-биле. Бүзүрелдии-биле Хылдыг-Үзүк артын болза ашты. Ажып чоруй барды. Ынчап кээрде ам бирги черде кайы аъттың кээрин болза ам чон көрүп тур, бөкпээ-биле кел чыдыр, көргер даан, элдер. Чүү деп чүү дээр ам, ии дадайым-ай. Бирги черде болза ам Чөөн-Хемчик кожууннуң Моңгуш Дайза Байбековичиниң аъды кирип чыдыр, ийиде Суваң Артыштың, Чөөн-Хемчиктиң база кара аъды кирип чыдыр, үште Моңгуш Кежиктиң, Чөөн-Хемчик кожууннуң Ийме сумузу, база ол ышкаш дөртте Ооржак Чалымның база доруг аъды кирип чыдыр. Беште болза Санчы Орланның, Улуг-Хем кожууннуң Торгалыг сумузунуң аъды кирип чыдыр, алдыда Чалзап Аянның, Чеди-Хөл кожуундан. База харын ам болза ам ийи дугаар мындыг бөкперлежи бергештиң, кончуг мындыг угаанныг кажар эрлерниң тыртып каапкан аъттарын болза канчаар, ону аразында харын ам ол-бо чүве дишпези-биле катап база бүрүткээштиң, чеди дугаар салыг кылдыр үндүрүпкен бис. Эрткен аът кымның аъдыл дээрге, Ондар Айдыңның калдар аъды, Сүт-Хөл кожууннуң аъды болза бо салыгда болза эрткен болуп турар-дыр, элдер. Ниитизи-биле черле чеди салыг болза болдуна берди. Оон соңгаар аргалыг болза шак-ла мындыг чараш эвес чүүлдер турбаан болган болза, бистиң кожуунувуска ам ол чүүлдер болза черле шуут херек чок-тур. Черле харын ниити Тыва чуртка херек чок диин. Чаа, үш кончуг мындыг адаанныг тыва эр кижиниң болза чараш оюну, тыва ча мөөрейи болза болуп турар. Мында черле ниитизи-биле болза бүдүн республикадан 24 кижи болза келгеш, киришкен болуп турар. Олар кымнарыл дээрге болза, ам дыка хөй черле Наадымның каш дакпыр чемпионнары дээштиң, бо тыва чаны адып турар оолдарның черле сөөлгү үеде эскерип турарымга, дыка-ла бүзүрелдиг, чараш, дыка дүрген кылдыр ам чаа сайзырап чоруур улус-тур бо. Бо тыва чада болза бистиң бо Сүт-Хөл кожуунда ада-өгбелеривистиң чырыткылыг адынга тураскааткан байырлалга болза кымнар бирги черже кирген дээрге, ол кымыл дээрге, бирги черде Моңгуш Сылдыс, Чөөн-Хемчик, болза бүзүрелдии-биле болза тыва чага болза тиилээн болуп турар. Ийиги черде болза Соян Аян Борисович, Бай-Тайга кожуундан, болза төлептиг болган-дыр ийиги черге. Үшкү черде кымыл дээрге, Адыяа Дамды, Өвүр кожуундан чажы болза үшкү черде, дөрткү черде болза Успун Кежик, Бай-Тайга. Оон соонда тиилелгеже чүткүл дээштиң Чанчып Олег, Улуг-Хемниң адыгжызы база алган болуп турар. База ол ышкаш эң-не солун чүүл дээрге эң бичии киржикчи дээштиң Ондар Айырсанаа, Сүт-Хөл кожууннуң адыгжызы база бо чүүлге база ам чаа киришкен болуп турар дийин. Ол байырлалга, ол шаңналга база төлептиг болуп турар. Бо черде шупту чаңгыс ада-дилеп кылып турар, оолдар шупту таварылай берген деп турар. Бо кол судья. Тренер башкы, Тыва Республиканың начын мөгези. Ам мөгелерниң ам шаңналдары-биле таныштырарга мындыг болуп турар дийин. Шүүлген мөгениң хеп чуур машина, тренировкалаан хевин, содак-шудаан чуур кончуг машинаны деткикчилер ам Шаравии Алдынай Дажыевна, сайгарлыкчы, хуу сайгарлыкчы, чаңгыс чер чурттуувус, Кара-Чыраа сумузунуң сайгарлыкчызы деткип турар, шүүлген мөгеге. Үжүүрлешкен мөгеге, мөге чам эчиил олай, кончуг-даа сергени. Сергениң деткикчизи Ондар Октябрь Васильевич. Дең дээн-дир, ол мөза артызы дең болган. Артык маа кончуг-ла тур. Аны мен-даа шыжыдып берди. Кирер саарганы оңай ана жаап октады. Кымдыр? Бүүлер ачытты чогакы березир. Бо бөлүктө кызыл бар ол тапкан. Дугай иргижиниң база ада-өгбеден дамчып келген үш адаанныг ыдыктыг оюннарывысты бөгүн база ам Сүт-Хөл кожууннуң девискээринде болза ээлчеглиг Кара-Чыраа сумузу болза деткип, мынчаар эрттирип турары канчаар-даа чок эки-дир. Чылдан чылче болза байдалывысты, деңнеливисти болза бичиилеп черле бедидип, сайзырадып бар-ла чыдар сорулгавыс мындыг. Ынчангаштың хүндүлүг чонувус, эки хүнде сагыш-сеткилдерге оожургалды, аас-кежикти болгаштың черле ак орукту, хей-аътты күзедивис. Бөлүктүң мурнундан силерге өөрүп четтиргенивисти илередипшаан, аал-ораныңарга аас-кежик, өөрүшкү-маңнай үзүлбезин, ажыл-агыйыңар аайлажып, чедиишкиннер чуртталгаңарга чергелештир доктаап турзун. Каң дег быжыг кадыкшылды, хей-аъдыңар, сүлде-сүзүүңер кезээде бедик чоруурун болгаш ыдыктыг күш-четинде силерниң өг-бүлеңерни камгалап чоруурун илередип тур бис. Хүндүткел-биле Кара-Чыраа сумузунуң чурттакчы чону база Кара-Чыраа суму баштыңы Монгуш Седен-Доржу Михайлович, Кара-Чыраа суму чагырга даргазы Чонданов Чингис Мергенович. Чаа, музыка кайда барды? Чаа. Бис, бо даргавыс биске база деткимчени берген дарга бо. Черле аът федерациязының даргазы болгаш акша-биле деткээн даргавыс-тыр. Четтиргенивисти илередип, чаа, даргавыска четтирдивис. Чаа, боттуң онаан кончугда Орлап кыянды деп, кончугда улуг дүвүр чылыг эвес, октааш, дөрт чорок мөгени арага кээп турбайн-даа келип каан. А ол мөгениң ады, октаткан мөгениң ады кайда барды? Бээр кээп шаңнап кире болгай. Шаңнап алып. Ам ана удургай буду. Анаан чор ол. Чаппаан, оон онда дезин чаппаан. Чаа, дөрт чорок мөгени арага киирген. Хайдан чедип каан, ажа. Чадаг чарышка киришкен спортсменнерни черле бээр болзун, соонда бээр. Манап базы өлетиген бөгүн бээр чоокшулап ап деп тур. Чадаг чарыштың шаңналдарын база бээр болгаш. Ара-аралардан манап туруп болза. Шаңналдан черле эмне тур бижиги. Бо орендар деп бады. Эң бичии киржикчи дээш, Айырсанаа Алданны шаңнап тур. Сүт-Хөл. Привет. Ийе, рак кыйгы болгаш аът боду кире берген. А бо, бо шыгыг бар дейн, маа чараш кылдыр ышып каан турган болза эки, ам-ла чарайбас. 13 муң акшаны дорус, Сүт-Хөлдүң начын мөгези Куулар Каң-Демирни шаңнап тур, ша. Чемпион ленталарга чыткаап тур. 5 муң акша, 5. Шаңналы. 4-кү черде Монгуш Андрей, Чеди-Хөл. База-ла 5 муң акша. Рамада Ардак. Шаңнап тур бис. Эр хей, маа чугаштыр, туруп алза. Маа. Аъттың ээлерин база бээр ам. Катай бис. 5-ки черде болуп турган Шивит Куура, Каяз Улухан. Адынга шур. Бо дуга деткикчизи бо, ийистер. Бо дугаар ушуктуң алдарлыг артизи онда шолун Отпайның. Бо дугаар даан Отпайның ийис дуңмалары диме, ол өзү кырдаар. Деткикчилер сонда турду бо болганы көрүп. База немей акша, медаль, грамота. Мында өзү эткен артынга эр хейде. Шаңнада бе дөй шарапкан дийхан акша база бар. Кыс мал база бар, акша көөр, чемпион лентазы, медаль. Чугуруп аттырып алама аны. Эң сөөлүнде биштиргеш, эттип каан аът-тыр көрем. Бүзүрелди-биле шуурган база Болат Буянды. Чемпион лента четпейн чүр көрем, хөрээ ана. Аът болбаан чедир. Деткикчизи Шаравии Дайол Майолович ол-дур. Тырттырал кажа, чурукка. Чаа, бүзүрелдии-биле бирги черни алган. Бистиң чаңгыс чер чурттуувус. Бо маргылдаага база кудуглуг деткикчилээн Монгуш Мергенниң доруг аъдын шаңнап тур бис. Кара-Чыраа сумузунуң чурттакчы чонунуң мурнундан бо наадымда база ады эктер кылдыр Кара-Чыраа чону деткип, бо чаңгыс чер чурттуувуска бо мотоциклди берип тур бис, бо чыраа аътка, билип алзыңар.